Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Oke, kami sekarang ini, kami di siring rumah sih ini. Mau cari katak. Nah, tengok katak. Katak kelak. Tengok, tengok, tengok. Oh, nah, dapat katak. Guntamau kan? Guntamau. Kasih keluar ni. Sepiang ni. Bah, kasih patah tu kaki dia. Ih, bau apa ni? Kami cari katak. Kami tiga orang, saya sama anak saya. Sekarang ini hujan-hujan ni sekarang ni, kawan-kawan. Hujan. Saya boleh tukar-tukar. Boleh. Kawan-kawan, ni katak. Ada katak kecil. Ambil, ambil. Ni. Ambil. Bah. Sudah dia lompat di sana. Ambil, Papa, ambil. Apa tu? Mana sudah? Tengok. Eh, dapat ketam. Mana? Tengok ketam. Ih, biarlah itu ketam tu. Mau ambil kah? Ya. Ih, beracun juga, ih. Kawan-kawan, dapat katak, katak kecil. Kawan-kawan, dapat belut lagi ni. Jangan tarik, jangan tarik. Nah, ini belut. Dapat belut. Banyak belut sini ni. Ni lah ni. Bapak, Jordan cari lagi belut. Bah, sana. Tu nah, tu nah. Bah. Mantap, kawan-kawan, dapat belut. Bapak, sakit. Kawan-kawan, ini belut. Boleh nampak kah? Ni. Ini ada belut. Iya kan? Ambil, Bapak. Suluh, ah. Okey, saya ambil, ah. Makan. Dapat lagi belut. Suluh Dan, suluh Dan. Bapak kasih. Eh, mana sudah tu? Ni, ni, ni. Oh. Bapak kan jari hantu. Eh, Bapak terlepas lagi. Mana sudah tu? Sana, sana, sana. Eh, mana sudah tu? Ih, sana badannya, Bapak. Kenapa? Dah lepas sudah. Tu. Eh, masuk lubang. Dia masuk di dalam tanah sudah. Nah, ini kawan-kawan. Licin. Mungkin. Suluh ya? Ya. Nah, dapat sudah. Kan gitu, yuk. Ih, Bapak kenapa, Pak? Kawan-kawan, mantap. Tapi ni kecil lah, tadi besar. Kasih masuk, ayo. Saya yang dapat kan, Bapak? Nah, tengok, tengok yang kita dapat sudah. Suluh, Dan. Ih, nah, ini. Nah, kawan-kawan, dapat katak besar. Nah, sudah. Oh, nampak kah? Itu, yuk, sudah. Ini dia. Yuk, sudah. Katak besar. Oke, kawan-kawan, sekarang kami mau balik sudah. Kami dapat dua ekor katak yang besar. Dan ada dua lindung dan ada beberapa ekor katak yang kecil. Banyak juga lah kami dapat. Kawan-kawan, dapat katak lagi. Lah. Apa lah tu? Ya, apa ya? Kawan-kawan. Jangan suluh sini. Ini saja yang kami dapat ini. Ni. Katak. Guna botol mineral saja. Tidak berapa jelas ini, kawan-kawan. Dia guna infrared yang video cam saya yang kecil tu hari tu. Ada yang saya review tu hari. Jadi, inilah saya guna ni sekarang. Camcorder yang kecil saja. Dia ada infrared tapi tidak berapa terang lah. Ni jarak dekat saja, kalau jauh ni tidak dapat. Dekat saja baru dapat infrared dia. Ni kawan-kawan, inilah katak yang kami dapat ini. Kami kasih masuk di botol mineral. Ini ada dua yang besar, tapi di dalam lah. Ini satu ni, ni. Ini satu lagi ada di kayang ni. Jadi, besok baru memasak ni, kawan-kawan. Untuk budak-budak. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video kami pada hari ini, dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Salam hormat dari kami dan bye-bye. Oke, kawan-kawan, inilah camcorder yang saya gunakan untuk merekam ini. Camcorder murah saja, harga dia lebih kurang 50 lebih ringgit, 50 ataupun 60 ringgit ini. Murah saja. Sekarang saya ambil data dari sini, gunakan komputer ni, kawan-kawan. Jadi, terus saya edit mengguna handphone saja. Saya tidak guna aplikasi lain, saya guna bawaan handphone, edit video bawaan handphone. Software lah. Inilah video yang saya rekam tadi.